Tara harap iti rokare, iminei ngam Mangi Yesu Kristu. Ngam topic ngam skit in na kachat ngen rupi. Pai tengei kenahen, ak teheng takikana, chama ak kachat ngen rupi re. Ha. Ka jan ngam gi ta. Tong kira ngare sin kol. Achu nak in pi ha. Ale ngare sin. Tayah ni manai. Tama chalai si. Kahok, net, lui, fen, tani, tapul, sat, her, machuta. Ih! Ah! Tin kan nget nang machuta rin tatam kolano. Kapah chin chu nget nang. Pesta re. Nang machuta re tin. Koche, e tako chin. At ko ti ku ta ko chin ta pesta re. Ti te la na kan mi na kiran ngermet. At ho ne ya na ta ju. Ho to ta ku ya re chin sin. Ho ju mi na ko ti ku te. Sok, ada kol ngia ngun ako di pan patala. Sangat kano ti baku ta ko chin chu ngai ta pesta re. Kolan te mane mate, mate ko te ku. Mafoh ta ko chin, foh ne mi patira. Mate ne ko te ku te. Sok arage nang para lagi. Nara, ta ko chin ngai. Kait mina jat kira re, ngai cheng i sum kama i pesta. Ah. Taya, ni man me pesta. Taya ko ka. Tara iti ta jo chame. Nge ngam ke ta ka to nge kira nge re. Hanga we nang i phol re chin nge. Ho chu mi na in ta tharam lon re. Ho chu ko ta ku ta ngi pesta ni. Tara ku gol. Manga ve ta mi tun kol. Ai hol la nang lon chu. Ko ngi pesta. Na chat ngen. Kum ran ngen la ka la ngi chin pia. Atu ngi ran ngen. Mahaki tanda, etu ngen rate, Doktor Chave tani, ai hol chu, hol da nang lon chu, pati pati pati. Haleluya. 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 Iyan manang ngam skit iyan. Sangam teheng tak rupi na tambat le na ingo Yahudi kikana. Po na tatrana ngen na yana tatra kel nu minyama inti a inri. Po na tanengen re na minkang nga titrik ngen cha. Ngati na yin re ai tambat le tani tarok re. Ai ingonte, nga sa ilai mo kikana, na athaleng ngen ngam teheng tak rupi re, hakiten re perianga, na che. Ngati angin che ngam te, na athaleng ngen hi, ai longku, tangam tako en talek, po, na tahang ngen lon te hi, ai kulo. Sa ilai ngen mo kikana, na hakiten re che ngam tachat ngen rupi re, ngat po en rana malon. Hi on na ko ta ku te. Mati roken rana malun git min tehet el halima. Na ha ein na hul rong am ti. Yeng o ta hing tak. Ta ke la falen. Na ha be te lut. Amen. Takoyan manaya na lapang tiin ngam Bible group. Takoyan ngam te na jahi na ki tende yehi e loku. Teluk tenangan na ramalon yehi ko tiku tahi yehi te havan tere ino. Haven ngam Have ngam parents in charge na kita vote of thanks. Kalau ngam mene program hi ngai ngam jipka si prina aman sinanga lekan jina lo no tau sinna apel mene terayan in jip talum na lusin unon mene tapoyan. Inlon di we kurir. Lo no jin daw naman jin ang stage, please, sir. Kortik no program hi ngai kumo yang i prino kira na leter jin sinai ke tena terayan na katel tau. Ngai hangi kira yuk temene nyu. Ime best bass line na Mr. John Connor. Madianga na kengi londre. Best bass line John Connor. Madianga na kengi londre. Wooden John Connor. Inne ta best bass line na Mr. Prince. Madi bass na ke yan lu ya na. Ra kon nat ur jik tu ro ngai. Magic parip kanu chu. Kaptan kau jo mana yera pairok ra telwiro. Ngai ime best tenor line, Mr. Boniface McKinley. Inne best tenor line, Simon Emmanuel. Best ime alto line na Miss Angelica Stephanie. Puedo ti patagal tira. Miss Angelica Stephanie. Ngaja na kira ngala. Best alto line in na Miss Eva. Miss Eva. Tapet ngen ni tarhe na kaman speaker yip guitarist, he linwa takupati, na mahut a pen ju. Lekar jin hawe jino, Mr. Simsai Saradon. Ngai tarhe mahut ju hamol ran we kuli inwata kupati. Ngai, hiwi mata pen ju name ko, lekar jin hawe yen Srimati Nelly Late Samson. Srimati Nelly. Patagal tira kale oti, hawe yen ngam yom re. Pet ngen i hinol ran mawet kale lur. Kalam telak lain. Ni mana ngati una mat ap kanuchu na hamol ran mawet inwe ngai trai jangan wai na kukin solen lekar na sata kumut ngen re Sri Sri Jacob Roya. Ale nyeno china kel di ngoma. Patagal tira patagal nyeno. Kirang rum na lum na ngen na kingi. Yan hawak ma. Patagal tira. Ro, ait keta sin lam i ngo iyan i Vice President ngam Diocese ngam Andaman and Nicobar Island. Po na ke nyari tak te na yi tak ku na yi. Kira ngan ro ait keta sin lam i no. Ko en ngam ri tak te na ngai ngai ho kira ngaranga lek te na ro kira sek lere tan ho ngai na kira ngara. Thank you, sir. Thank you. Tala kata menyo kere. Kuji kalmat, ajak ne tawai, tabuk tu menyam yang yarap, ada no inggol juga. Ngai peri sok kehut ngan re, ai mek nuk tai kuno jut ngai mina, ngai sok jo sin rangan ye, dan ngai ngam re tak da maju terong ti, ngai kodi pemuk pamong tako malamu, amai menjuai kule, ngai kep juga menjuai kule, thank you very much, Bro Kare. Thank you. Philip Andrew, habe nino chune ang stage. Namit kit ko, mahanyat ko lun yukre. Halo, Pak. Tara pu. Halo, kapuna. Tara pu, Pak. Tubian ko ma. Mawe kaira na jumpa ikon. Eh, di me. Tane, toten. Halo po, Parsin. Puno, puno. Puno, puno. Halo po. Puno. Halo po. Asup ko. Abe na ko na i na i. Halo po. Ito lo, coba cek sini. Ini aku. Halo po. Halo. Mawe kaira na jumpa i. Am yo. Eh, chunik po. Eh, chunik po. Sito pate pat be ku. Oh, ye na te pa ai. Kote. Sito kopi. Mati kopi. Kopi na, kopi na. Ko, sito no. Habe nang api na ko ya. Sukon ga ya, sukon ga. Ah, ye pa. Asal. Kata lu nak mati, problema na ya. Eh, tu yang mana? Ini yang nama ni ada tahu nama tu kena. Ya, no. Akala kena tu jauh sama. Tako pelala lu tu lalu, ya, tako, ya, tako sana tu. Ini tako. Oh, ya. Akina na na sa mai puni yo. Cuna ma. Ko ya na yo lo. Hai, mana dah? Ini kali mana ma chu? Tin ngap, tin ngap. Ngai, tin ngap. Tin ngap. Oh, orang aku dapat ni. Apa? Oh, wa kata hai, kata hai. Kita timahan ko sino. Tara pu ma. Iyan ang kalupa. Oh, tara. Super. Tama lu takon ngati ra nang chu. Ang kina lu takon ti ko. Kukuna ko la le pesa. Panji menanga. Tepuran kalau putus na ka. Oh, aka lo tu. Tok bersama tik libur. Ane o chu pe aku me. Nena nong min chu inuk tekirang. Aku ko don me. Kina tekenang mana, ana. Aka. Lele no, ap, on ka, sin maya, ip maju tresi. Len, len, aro lanu kamu itu. Oh, ka lo bin ko na, jikan tu betul lagi ngan alon, lekan lo masa, mu. Mana lo bin tu. Tu ko. Ngem ka ba nang? Ngem. Oh, ya, sene, sene, ya, ok, ja. Oh, ya. Kon tilil ja, sene, ok. Kon tilil, kene, na, kon ja, ok. Ya, kan tilil, ok. Ya, ok, kan, ok, sene. So, saun sina chu menang o. Mate habe akan menang o. Oh, iya, Pak. Alam na, Pak. Pak, ni yok ni cha. Tapa ya na cha yen. Ko ya cha ok ko. Tapu na kalau ok ni cha. Na, sina. Ma sina ma kena ta. Umbit ya nang bita la no. Sa ni mo. Oh, iya, Pak. Kan mo no. Oh, iya, Pak. Yep, mana kucip ni cha. Au, kiki kiki. Mon ka rok ka kiki. Kiki ngane, bet in ma turik kiki, bet. Pi jep jep. Ko na ken ken tan kun, jane ken tan kiki. Ko ra ra nang ta u wa ni nang ai ko. Ko. Abe kan ko nang ya dia na ba o nang. Oh, iya, Pak. Pak. Pak, ayan, Pak, asal. Kita kan awak lagi. Ayan, nondra, kon, Pak. Pak, ayan, Pak, kita sao. He, ko anjun ma kita sao. Tani alang ko pri. Ko tako na lalo tu. Pa, ko tako na lalo, tako na pa. Anga tako na lalo tu pa. Anga tako na lalo tu. An naman ban. Uyo, uyo, ako naman yan, ye. Oh, ko, bana. Yan, ye, bana ko na. Santala, tagin, mana. Oh, ko bana. Anga, anga, kono taki. Anga sep, anga sep. Uge, anu ko mene jet pa. Pero lang ai, wai, ne, betu. Ha, takon hang le den pa. Ko ik pa sin. Mana aku, mana lalo, takon mo yo lai. Mana aku, mana apa? Mo takon lalo ni tu pa tajos. Takon tajos, tajos, takon. Pelang lo tu pa. Oi, si ko lang la la lu, kita. Uyo, uyo, ko nang ko nang. Yang ye mena. Yang mana? Kagen mana? Kita lang. Yo, sini, yo. Tuud ka. Ku. Lahi mana. Kun beli kan mun tapi lara. Oh, iya, Pak. Ne, cek olo. Cap kambok sini kunti. Ko i padi rap i mai. Kuno kup tekelo kare men nop tenet nong. Iya, Pak. Abi rasen cek ana kuno. Taah na kolin kambok. Ai, iya, tek. Iya. Tot ura cek olo kan cek. Ken me yo tenang apo. Iya, Pak. Tela rap na. Tamle kainin me. Asuk dua na biano. Tengok tu main me. Apa merah? Minum nalin. Elok nalin. Banca dan kabak sini pun mau baca ko. Iya. Iya, iya. Ya, la kamo. Ya, la kamo. Tara. Mai di. Turun, ikutin ma. Kupi ma, apa haun? Tapu biasa. Ayik ka. Ada ka aku, tekan ang kui, tang yo kan, apa? Ang na, mekan mat, yung tanet, tang apa? Antara karen ba, itu, na pen. Nalin luk kanti jen. Len jen ni. Ang ana man cu ana iptarap na tatani ko. Ay, ana tanang. Tani kinyo ya no, no kana iya lapta. Macare kan panam. Oh, iya. Amo iya Pak. Amo. Bikin mutera Pak. Amo ikon Pak. Amo ikon bikin mutera lah. Amo ikon tak. Malu, nung, ne, yami. Ni, no, kite. Kibok, kibok. Asin, nangin ta tako, yung, akani nga, no ma ut ma kabok. Na mata ha ho ma. Apikal ma na. Ni ati la na ma. Bapak. Ante kamu ante. Oh, tak tak ini. Ingit ta nganu meni, nge na ta ngo. Ajar ngan ngai hakap tarik ko ngo. Haci ko kita. Ingit ta hata na ngo. Po, ang naman sila doon, tarik na, ye. Iya, Pak. Mapa na hapon. Iya. Lo ta ko mani ang kil ngin lo ta. Hera na. Pisang ta ko kir. Po. Pak. Hera na ngo. Ngai ta pula na ngo. Kalau mena ko re. Ngai ta pula. Hera na ngo ta ko. Kan ta ko, Pak. Kalau bakal ngam ngaja. Ngai ta ko, Pak. Pi tarik ni. Dan saya orang ini Marong kuron kolo. Panlek talak apa ni kolo? Talak pi cini ma. Oh, iya. Talak pi ngen kolo heken. Kata ko in panha kita pas pencer sinte. Ip kan hol me, ha, lori mai. Le lori maju terenong. Oh, iya. Oke, melihat aja ya, muntah dia tarik bela. Kami na ucik opcang tarik sok na ucik keren. Okja, ta sidi ku mo tarik na haba on. Kan kacil cetamnya aku bre. Ata ko pa tayo lon, panlala lon, tulang ano ngai palik, ano me. Ayo, mo tara, kan kan rupi. Kayo. Oh, ya ngay tel na. Kecil lori dah. Ko mana ta ko ku tau. Ya dan nagai kentren no yang gin. Cepat dia. Hello. Hello, kakun. Hi, Mom. Hi, Dad. Pok. Sukan ngop kun ha, hi, Dad, hi, Mom. Hi, hi, tarik. Kita, ane man sen mo, en hang, ane kita telepon. Sapu, sapu, oh, nada kalang tagon, jo. Hello, kakun. Hi, Mom. Hi, Dad. Asu, tarik mo go, ha, di pati akal, tarik mo go, be. Tarik mo na han, poro, sidi la han kan. Tarik mo na han, poro. Ta, sidi go alo na, ne. Tarik lang go kuna, tarik. Hat pernyataan. Panangaw lang kuna, tarik pe, tarik saka. Ngaw lang kuna. Pernyataan, pia na. Pura na kuna na klub. Am, tak sidi la, dengan kena ya, ya. Tapi ya, ya. Pakalang ya. Ha, pakalang ya. Sila, amen. Cipen maya kana. Oh, tapi mo men maya kana. Oh, dapat. Halo, Bu. Halo, kakuna. Ngai sino tana? Ngai ko, man sina, kat nampun man. Oh, iya. Ngai ko. Ang at niya. Kontak niya, ya, kontak dulu, mat, nama, Pak. Nama, Pak? Ang at niya, anak ka lang, tago, kuda, tago, pero ngayon, tago, iso, takot na ako ka. Tini na bok cuy na ap mo ek tekas ne ok ma ja. Oh, iya. Asuk telur me ja, dua ja. Dua ja, iya, na mo biar lu. Sata. Mata ja be kan mun tana be aja de kan. Oh, iya, iya. Kap ko na ko na iya. Oh, iya, ta. Tadi na ja, ok, ngaru juga. Kita juga lebih. Kalau di datang, kata Ngai ko. Nganu na iye? Isu ju. Nganu na iye na un. Iye, iye, mane kata. Ko, kane. Iye, betul, men. Istilah kami iye apa? Apa kami iye apa? Betul kita. Kita na, na un iye. Iye. Kan kami na, ano, kita, ako, betul, ano, kami na, ano, net, net, ano, kami na, ano. Na, tiye na, kita. Betul, yan, kita. Oh, iye, men, na, lo, cukup, mo, na. Dan mo, beri, men, kasi, mo, mo, pa. Kasi, ano. Aja lo, kono, pacu tersin, men, no. Oh, iye, oh, iye. Pacu tersin, angki, apa? Pacu tersin, men, angki. Oh, iye. Wala na, itu, ano, kolpa. Itu, mina, itu. Payo. Tabi. Ika na mo. Ngat di ko lang pa. Tapi ira tako pa. Na ngat kene berne na payo ka pa ne ha. Iya, tapi kita sih, oh, iya. Ngaji. Talak pui, Pak. Talak pui, anu re kim kaliente kakun. Anu re. Sitera pengke betul. Top tango siya na gusto. Aw, na po na, masama na. Aw, na, kako na sana. Haka menong ko na muyo. Oh, iya. Tapue, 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 ma. Pa, si te la ti tap ka, men. Kurang lah, oh. Uyo, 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 uyo. Serius, oh? Uyo, uyo. Oh, iya, pa. Haba ti nang lakas, oh, ma. Tangek mane apkur jendal lord se. Lak ma. Telak. Apkur man sit le skul ni panan tao. Ni yau la ya. Oh, kalau lord da precio to. Aro, aro kat mangek kat amen ngo. Ye. Kon terlo na me pa. Ngai takon sa. Ngai, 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 sa. Ngai takon. Ora terang kau kuat le ako suno mana, mana. Ip ka rau na mate tade no. Mang i lo dan al tala kan ap tarik. Kona. Kot phone ka dong le sok, ngol alam. Sin, oh, sin. Tejit lengan number lengan 258. Two? Are, ang tumlat ang kalau ngai. Hello. Ateng ngadi je. Ngai man ana. Lam ngai teman ai. Im laga ku na putra. Sup katen kulan mayan kuel kan nama gap tegor. Ang mga puro na hai tet, hai mam, ang mga puro sup. Ang mga gap siguro. Ang mga kulan ka. Ang mga tan jupa. Ang mga inyak lord, inyak sa takong. Ikaw kamay na kay Ken. Hoy, ang talangin, mana skit iyo. Talangin, mahi, skit. Amu pari, mahi, tahi, oy, uy, hanyat ke lord yung. Tan puyan nomine hope jana ini.